Oe Baka lenga, oe Klose, wa'ur ngaha ganteng lenga dohoe, wa'ur tamba monca nipi lenga, cou si ke? Cea re ni. Gaga me'e kocu nggomi amancawae, tiwara ma lai oli. Ti badeku gaga ndaken dou ne'e la Baka ka manae. Gaga mina huri nggomi arie, tiwara ma lai huri udi. Taho-taho, mai ta lao ra ndai. Aijan emosi lenga e, peace lenga, peace. Dou ringu. Woi, Baka to. Lam kai Klose? Lao weli rongko lenga e, ba ngonco asa nggori ngaha re. Alae, ake dou ne'emu? Gaga dou ne'e nggomi lenga e. Tepu caru naru honggon de. Sama labo humpa si. Klose, au ku pohum dou ne'e nahu re? De bou prapata lenga meci kai angi. Aijan emosi si. Nggomi ke ma mbei aku wekim pohu deka ba la Klose. Bune badalam honda nggomi re, mbei weki. Pai karawi walimu. Oi, Klose lenga, ngga'a tutar kam nae labo oru ura. Haha. Ede. Amancawae, gaga romo dou ne'e nggomi Bakae. Iya dong. Tiwara walin sabua ma ndake Baka ro, ipiku iti adeku nahu di model ma ndake Bakae, caru ngana rifan honggon ke re, ha. Wa'ur sama labo ai ambe honggo re. Dou ne'e nggomi re. Kone jaba pou samanit e, semenit lengae. Na soa romo. Alae Baka lenga, eda angi wali e, ma lao coha dana cou ku? Bune haba amancawa? Wajo, coba pu, coba. Sante Baka ari e. Pohu si sakali wali, kacoha nahu tutam ma eda lalo pa. Dou ne'e nggomi re mantan nahu Baka e, aina na'e jiwa.